Ta jech chak k'uchal va'ye xu' jpat ko'ntontik stuke yu'un ta ja' chkaltik ti ja' suertetik jech. Entonces ma'uk ta skoj yu'un oy bu xu' jtatik tak'in, oy bu xu' jtamtik k'usi. Ja' te ta jpat ko'ntontik ta xijtoy o batel. Chalik li stukik li ta jun vun k'uxel ta jlo'ilta boxuke, ta slo'ilta ti oy vo'ob k'uxelan me mantaletik o k'uxelan chak' ta k'elel li kuxlejal stuk, k'uxelan xu' ta jtatik el o ch-abtej li tak'ine. Y ma'uk jpat ko'nton li jech k'u'el chkal ta suerte, chk'ataj suerte ta k'elel, pero ma'uk suerte, yu'un ta xich' abtelanel ti k'uxelan xu' xk'ot ta pasel ta jtatik el li jk'ulejaltike. Ma'uk ta skoj yu'un oy bu ta jtamtik tak'in, ma'uk ta skoj yu'un oy boch'o xu' sk'elanbot. Ja' ta skoj yu'un chachan yabtelanel batel. Jech k'uchal un laj jlo'iltatik xa jutuk ta jten, ta sventa ti ta jnak'tik el jun porcentaje ti ta k'u yepal ch-och jtak'intik ta jujun semana o ta jujun k'ak'al. Y k'alal chachan snak'el batel li tak'ine, chavil un ti k'unk'un ch-epaj tal o te xa no chtal stuk yilel li tak'ine. Pero ma'uk ta skoj yu'un jech elan muyuk k'usi chapas o ma'uk ta skoj yu'un oy bu la atam, ta skoj yu'un chachan stuk'ulanel, chachan sk'elel batel. Y ja' jun k'usi un ti sk'elojik yilojik li boch'otik ja' jech sna'ik yabtelanel li tak'ine, ti te chtal xa no stuk ta k'elel li tak'ine, ti te k'unk'un chbol batel stuk. Y oy boch'o ep chal un ti gente, xu' xlik stunes un ti jbel k'op k'uchal ta xkaltik xa: A le' skoj yu'un oy suerte, a le' yu'un skoj. Y pero ma'uk ta skoj, ta skoj yu'un la sna' sk'elel, la sna' stuk'ulanel batel. Y jech noxtok jun k'usi yan mantal li sk'elojik noxtok o yan k'usi ti parte o te oy o ti ta kuxlejal ti chak' sba ta ilel ti xk'ataj suerte ta k'elel. Pero ma'uk, ta skoj yu'un chachan sk'elel batel k'usie. Ja' ti k'alal me lek xana' stuk'ulanel li tak'in oy bu chatik' ta abtelan batele, ta sboles sba tal stuk. Y lek chbat li abtelale, muyuk bu ta xch'ay batel, muyuk bu jeche' ta xich' elk'anel batel. Yu'un xana' sk'elel, yu'un xana' stuk'ulanel. Chajak'be li boch'otik xotkinik li k'uxelan ta yabtelanel li tak'ine. Y jech chavil un ti más ta xbol batel, más ch-epaj batel. Muyuk xa bu chk'ot jun k'ak'al ti: Ey, bu ta jta tak'in, ey, k'uxelan chikuxi ok'om cha'ej? Ji'i, te chkal stok. Pero yan k'usi noxtok un ti yilojike, ja' ti me k'alal muyuk ta xatuk'ulan batel y jeche' no buk chatik' batel li atak'ine, ta xch'ay batel, ja' un li k'usi laj kaltik xa tal jutuke. Pero k'u no ta xalik ta sventa jech chak k'uchale, ja' un ti me ja' chatik' aba: Bueno, oy jutuk tak'in y jech k'uxelan xu' xitoy batele. Ja' lek ta jtoj li', ta jpas apostar jutuk tal li' y me jpas apostar 5000e va' yu' ta jta xa 15000. Pero ta skoj un ti mu xana' bu chatik'ilan aba batele, jech elan muyuk stu un li k'uxelan xu' chata tal li tak'ine, muyuk va' li yolbaj chbol tal, yolbaj ta x-ul batel. K'u yu'un chkal boxuk jech? Yik'al van oy ep xkotkintik kristianoetik ti sk'upinik chtajinik, sk'upinik tspasik apostar. Y ta skoj un ti ta snopik ta sventa: Bueno, li'e lich'ay, pero me jtik' to ta yan vuelta li'e xi xa yepal ta xlok' tale, tsut tal un ti k'u yepal li ch'ay xa ku'une. Y ta no jpas kanal más ta j-o'lol jech chak k'uxelan ti ch'ay un batel xlok'e. Y ta skoj un ti ja' tsnopik jech chak k'uchale, ta spasik, tspasilanik batel. Y muyuk bu ta spasik kanal, oy bu ta spasik kanal, pero oy bu muyuk. Y yan vuelta chijsututik un ti ta slikeb, ti mu sna'ik stuk'ulanel, mu sna'ik xk'uxubinel. Yu'un jeche' no'ox ta anil ta staik y xu' ta anil ta xch'ay batel. Ja' yu'un chijk'otutik ta slajeb ti boch'o oy tak'in yu'une, ti boch'o xtoy batel xchu'uke, mu xu' xkalbetik ta skoj suerte, mu xu' xkaltik ta skoj yu'un más ep ak'bilik bendición stukike. Ji'i, ta skoj la sna'ik st'unel. Ja' yu'un ja' no jech ek un li vu'utike, me ta jt'untik, me ta jsa'tike, chkiltik k'uxelan un ti sbiinoj suerte ta stse'intaotik o ta xk'uxubinotik ta k'elel. Y yantik chbol xa no'ox tal, yantik oy bu chlok' xa no'ox tal. Xana'ik k'u yu'un? Yu'un vinaj xa ti xana' stuk'ulanele. Ta jcholboxuk un li jun k'uxelan chal la sta sk'ulejal un li jun vinik ti slo'ilta un ti te ta vune, ti yich' xchanubtasel, yich' albel k'uxelan ta x-abtej batel. Y ta sba slikeb tale ep ich'ay stak'in, ep muk' la sna' stunesel ta skoj yu'un la spat yo'nton ta stik' stak'in, laj yak'be boch'o ti mu xotkin, mu sna' xabtelanele. Pero oy boch'o ichanubtasat y jech jak'ilanbat k'uxelan xbat, k'uxelan xbat. Ja' to ik'ot jun k'ak'al un ti laj yal: Ja' jech elan ta jtik' jtak'in li' y jech yepal xa ta jpas kanal. Y k'usi albat un li stuke: Ta skoj ti la achan xa stunesel li tak'ine, la achan xa sbolesel li tak'ine, la achan xa sk'elel batele, ta jk'an ta orae, li jkalab jnich'nabtake, xi, mu'yuk tstuk'ulanik, mu'yuk sna'ik sk'elel li tak'ine, ja' no'ox jeche' tslajesik batel. Ja' yu'un chal ko'nton ti me ja' xkak'be komel li jk'ulejale jeche' chch'ay batel. Ja' yu'un k'usi ta jk'ane, la' ta abtel xchu'ukun, jmoj chijabtejutik, chak'el skotol li jnegociotake. Y k'u yepal ta jpastik kanale chavich' jun parte ti ta k'u yepale. Y k'alal ik'ot stiempoal y laj skuxlej un li vinik va'ye, ja' laj yich'be komel skotol li sk'ulejale. Y jech k'unk'un más la sboles batel, ik'ot ta stojol ti más jk'ulej o ta sjunlejil li slumale. Y xu' xkaltik un: A, pe va'ye suerte. Ma'uk suerte, yu'un la xchan batel stuk'ulanel, la xchan sk'elel va'ye. Y jech i'ak'bat konfianza ti ak'o stuk'ulan li tak'ine. Y ja' no jech un li vu'utike, me ta jchantik sk'elel batel, ta jchantik yabtelanel batele, y xu' stse'intautik un li kuxlejale, te xa no chtal stuk li jk'ulejaltike. Chi'iltak, mu jpat ko'ntontik ti ta suertetike, sk'an chijabtejutik, sk'an ta jt'untik. Me lek cha'ik skotol li k'usi chkal boxuk li'e, pasikun seguir ta jkanal y pasik el compartir noxtok li video. Me te kuxulutike ta jpatik yabtejutik.